Hakuhosha nawu nindi, Wanta wa mwiwulu ni wa hamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu mwakelishi atumbanji mu nyunza yejima, mwakayijimiki mwijina da Tata, ni da Mwana, ni da Spiritu Wajila. Mwakayitañishi kulonda ahembi yuma yejima yinayilejenu. Tiyenu, ami nidi nenu mafuku ejima ni kwakakumina nyaka. Dichi tubabale na. E mwani mama. Dimu didi mama. Nasakilili mwani. Mama naleti nsañu cheñi yikwawu yayiwahi. Mama naleti cheñi nsañu yikwawu yayiwahi. Ilaña chachiwahi kudakusha. E mwani, awa mazu imunatena adi mu mukanda wa Yakoba chikwitaña. Muloña himazu anazatishiwu cheñi antu kuluwañesha nachu akwawu, nakushimuna nawu neyi chukuzata nyidimu wanyi chokeñila wanyi. Nawu chikuhwelelu chakubula nyidimu chelaña hi chafwa. Awa mazu adi mu mukanda wa Nzambi mwani. Diyena awa mazu anakushimuna hi mama. Dimazu anakushimuna hi mama mwani. Mukanda wa Yakoba. Mu verse ya 26 mu Yakoba chapter 2, anasoneki nawu, chafwa mujimba wakadi wumi, dichi ni chikuhwelelu, hela ni kukuhwelela kwakadi nyidimu, kwafwa. Munatiyi awa mazu ndi? Neyi wukutemukila hohu kuna awa mazu, chakubula kushinshika kunafumi Yakoba, eña wunatweshi kutoñojoka neyi anakushimuna nawu, ha, kumana hela nidi nachikuhwelelu mudi Yesu, ilaña kuzata nyidimu nehi, nakashika wanyi, inehi mwani, chinakuhosha Yakoba wanyi. Yakoba nasambili kuhosha nindi, tiyenu mwani awa mazu. Nawu neyi wukumona mukwenu, eyi washimuna neyi wudi mukwaKristu. Wukumona mukwenu nakukabakana. Hela kunu kumudi, eyi wamukuhwelela dehi Kristu. Mukwenu wudi nanzala. Wuneluki nikwiluka neyi se kuchuma jifoni kwitala kwafumayi. Nchumi neyi nikwenu akwechu. Akayi, eyi mwitala deyi, wudi nawuña. Mukwenu wuña kwosi. Ilaña wamukuhwelela Mwanta. Wukumuleja yena ona akankili neyi, e mukwechu ami namukuhwelela dehi Mwanta. Nakumona nikumona wudi nayuma. Eyi wunatoñojoki neyi, chunakuhosha kudi yena neyi, nidi mukwakukuhwelela. Yena kumona nindi chalala wudi mukwakukuhwelela. Ilaña kudi Nzambi, eyi wudi nachikuhwelelu tahindi? Wudi nachu. Ilaña kudi ona mukwenu wudi nindi hamaseki nakutala kuhanda kweyi hamu hanu hanka. Nzambi nakutala mumuchima weyi, mumuchima weyi mudi chikuhwelelu. Dichi chimwekeshi kudi antu. Chunakuhanda hanka nakukwashana. Dina mazu inalumbulula nami, twazataña nyidimu yayiwahi, bayi neyi diyakatutwala mwiwuluku. Twazataña nyidimu yayiwahi, muloña dimunatulejeli Mwanta mutwatela kuhandila. Kumwekesha muchima windi kudi akwetu. Neyi mukwenu wakata, watela kwila ñahi? Wunamoni mukwenu wakata, wudi namuyeji cheñi muchipatela. Kuna kukesi, enda akabakana, kutwesha nikuhonda chachiwahi nehi, munakumutala hohu. Eyi wudi wakuhwelela. Wunatweshi kushimuna nsañu ya Yesu kudi ona muntu kutiya. Ilaña neyi wukusambila, kwena kumukwashaku. Wumuhondela nishima chachiwahi, wumutwalila nimuyeji windi. Chukwinza shakame, eyi mukwechu tiya munahoshi mukanda wanyi. Wukuhaña. Ana mazu wukuyitambula nechu. Komana chikuhwelelu chendaña nanka nanyidimu. Muloña antu hanu hamaseki atalaña hanyidimu yitwazataña. Muloña chikuhwelelu achimonaña namesu wanyi. Chekala munka antu akuchimwena kunyidimu. Munamoni mama? Dichi awa mazu anakushimuna nawu nyidimu yatwamwinaña wanyi. Anakushimuna nawu chikuhwelelu, neyi wudi nachikuhwelelu, ilaña eyi kuchizatisha muchatelela nehi, ana antu akushimuna nawu hichikuhwelelu. Akuchimona neyi china chafwa mujimba wakadi wumi. Dichi komana nichikuhwelelu chakubula nyidimu chelaña hi. Ilaña hichikuhwelelu kumesu anyi? Eyi wudi nachikuhwelelu mudi Kristu Yesu, wudi nawamwinu. Nyidimu yeyi, wunakuyizata yayiwahi, kulonda wumusakilili nachu Mwanta. Eyi Mwanta nasakilili. Mumukanda wa Luka chapter 8, mudi nsañu, namoni chapter 7, chapter 8, mudi nsañu, Mwanta Yesu wafumishili ambanda adiña na ndemoni. Chelili nayikwashi dehi, nayuki dehi, elili ñahi? Nawa atachikili kwenda nindi nakumukalakela, kumwekesha chumanyi? Kusakilila kwawu hamudimu nayi. Ilaña yina nyidimu yazatilili Mwanta Yesu, diyi yayamwinini, diyi yayikwashili kulonda wena ekala apeya, abuli kwikala nawandemoni? Inehi mwani. Luwi lwa Nzambi lwayitilili Mwanta Yesu, hakumukuhwelela nawu natweshi kuyikwasha, diluwi lwayamwinini, nikuna kumusoñu wawu. Hakumukuhwelela Mwanta Yesu, nshidi jawu ayanakeni, hiyakutachika kumulondela nakumukalakela. Dihafumini ona mumbanda mukwawu wayili kwitala da Shimona, kwadiña nakudayi Mwanta Yesu, kwamutambili kudi Shimona, hakwinza nakudila. Namadilu indi hakumukombwela Mwanta Yesu kunka kunyendu. Insuki jindi hakujizatisha. Munamoni ndi? Hakuwayisha kunu yumanyi? Manji evumba, perfume ya wuseya. E mwani, dichi hiyatwamwinaña hanyidimuku, atwamwinaña kumukuhwelela Mwanta Yesu. Mwanta Yesu nindi, dichi nukukuleja nami, nshidi jindi jajivulu anamwanakeniju, dihanafumi kunkeña nankashi. Munatiyi chinasonekiwu? Nshidi jindi jajivulu asambilili kujanakena, dihafumini hakumulemesha Mwanta muyina njila. Ilaña ona Shimona wamutambikili Mwanta Yesu kwitala dindi, wakañenyi nikumwinka menji kulonda aweleshi kunka. Ilaña ona mumbanda wazatili yumanyi? Kumwekesha kukeña kwindi, madilu indi, insuki jindi, ni yumanyi? Wazatili mudimu weneni yodi. Muloña wamweni nindi kukala kwindi kwadiña naku kwadiña kweneni. Yesu namufumishimu. Munamoni ndi? Dichi nikudechu antu, neyi wukumona neyi nshidi jeyi jinakufumishi Yesu jantesha, wukuhanda nakumusakililaku. Ilaña neyi wukumona neyi nakufumishi mukufwa kwakweni kwakuya mwijiya dakesi, dihakufuma eyi kumuhandila nakumukalakela, kulonda akakufweti mwiwulu. Dichi nindi, kukeña kunamwekeshi, kunamwekeshi nawu nshidi jindi aneli ñahi? Hakwila muntu ananakeni wuyantesha, wukukeña nawa chantesha. Hakumwila owu mumbanda nindi, nshidi jeyi anajanakeni. Antu ashakamini nakuda, hiyakutachika kuhosha munyichima yawu nawu, iwu muntu wukwanakena nshidi diyinyi? Munamoni? Hiyamwilukiliku. Ilaña owu mumbanda welili ñahi? Wamwilukili. Talenu mwani, nichikuhwelelu cheyi. Mukwenu anateli kuchilukaku. Anachiluki kudinyi? Dichi bayi mwimeni nenu kulonda akwenu ayiti kuwahaku. Enu awenenu shinshikenu hamudimu nazati Kristu. Kuna dihadi wamwinu. Dichi nyidimu yayiwahi mama twayizataña muloña twamukeña mwa bayi neyi kulonda akatwamwinuku. Muloña Yesu nazati dehi mudimu wene wawutushikija etu kudinyi? Kudi Nzambi. Chinatiyakani mama? Zatenu nyidimu yayiwahi mwamukwelela dehi Mwanta, Mwanta wakayifweta. Ilaña bayi mutoñojoki nenu nyidimu yenu yakayiñija mwiwuluku. Yesu diyi wunazati mudimu weneni. Wunatiyi nachu Nzambi kuwaha. Iwu diyi mwanami inakeña, natiyaña kuwaha mudi yena, bayi mudi etuku. Ninetu Nzambi nakututiya kuwaha muloña tudi mudi Kristu. Tunaswami mudinyi? Ilaña neyi wudi mudi Kristu wanyi, Nzambi wakwiluka wanyi. Nzambi alemi mwani. Nenu diyayi. Nakubyosela muchizanga nakutangisa. Okwisho kungwe chikupwanga. Inonyi lelo ngune kushisa. Pati makumbi osi muchikungu taimanga wene ngwenu mukashana kwe chikupwanga obyo chikumuhukulanga. I know. Nachiluki. Yes. Nachiluki. Ngwe chikupwanga kwisho che chikunguza chisanga wene namanga ngwe chikutalako. Pati mangana chikupwanga kweka. Ami neluki. Nidi kaprofeti wanyi. Ilaña nukuyileja. Kudi chuma chayiletesheli mubuli kushikumana. Nekala kaprofeti wanyi. Ilaña nachiluki. Chumanyi? Mukuñolola nenu atwambi, muloña nidi mukwakulwañesha nami. Mpinji yitwenjili, mwashili kumana. Ilaña adi nifuji nayinkeli ayina nyevulu mufoni yenu. Kudi yuma yimwawanini. Chimwawanini mwina nyevulu, mwantoñojokeli neyi iwu mukwenzi wunakutiya hohu kutama chipompelu chetu. Ami nadiña kwañila nachiluki. Dichi dihafumini, hela chunenzeña. Muchima wakwila nenu mushikumana wuna, ilaña chichi mukwana. Ela nenu nashakami inakuwahisha ina nyevulu yetu kwitala inakuwahisha, namonaña nami, oh, yuma yamweka neyi. Munamoni nakunkwasha kwami kwiluka, ni mwakuhimpila izu nenu nenzi kulonda. Inakufwila bayi nenu munkeñi amiku. Ami nakufwila wumi wenu wamwinewu muloña mwipompelu mudi kutwamba. Dichi neyi lelu chalala munashiki muchima nachimoni. Ana yaya ana, amama nawa. Nayimweni niwena. Mwadiña hamu. Ilaña, mukachi mu mudi yuma niwena yamwekana mumuchima wawu. Nachiluki, enza nakutiyishisha, hiyakumona nawu komana dimu. Neyi mukumona nilelu, anashiki muchima. Dichi ninenu musakililenu Nzambi. Neyi munashiki muchima, Nzambi mwani alemi. Mwani. Nenu ndi mama. Enu. Chochimu. Enu netu nayiluka dehi. Enu mwelaña nenu nayitenu Mumutala niKwacheñi. Mumutala niKwacheñi nenu nawani dehi. Chumanyi? Kudi nsañu. Chakahosha kwanka wetu mama. Mwani. Chakahosha kwanka wetu. Dichi mwani nsañu yalema. Wamwinu weyi. Dichuma chalema nankashi. Amukamudi muntu wo, ninami nadiña wadimbewa neyi awenenu. Iluwi lwaNzambi lwañwanini mwaka niluki walala. Ikufwila inu antaña jami, chikwele chenu chibuli kwimena mumazu ami. Ilaña chimeni mudi ndi unakushikisha antu kudi Nzambi, bayi amawenuku. Dichi awa mazu aYesu. Mukuyitambula ndi mukuyishiya lelu kunu kuchitokolola? Munayitambuli ndi munayishiya? Wamwinu wenzaña mumuchima. Bayi kukanwaku. Mumuchima weyi aweni dishinshiki. Oh, komana yuma yina dinakukuhwelela yalu. Yalala iyi. Kuna nakwamwini dehi. Nzambi alemi mwani. Alemi mwani. Mwani. Twalenu mazu kumatuña ejima, twalenu, o twalenu. Nsañu yakukeña kwa Mwanta Yesu, twalenu, o twalenu, o twalenu, twalenu mazu kumatuña ejima aheseki.